Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fakamooli tuai he magaaho nei to nākai fai matakau a Niue ka fakafano atu ke he taonaga he tau tufuga fakamotu he atu Pasifika ka fakahoko ai ki Guam. Kamata e faahi fenoga evaeva ke fakatokatoka e falu a tau matagahua ma e fakamanatuaga aho kautau. Fakahoko ai e tau fakaakoaga ke lata mo e falu a tau fuata ke fai onoonoaga ke he tau mena mitaki ka moua mai he tau puhala gahua fonua. Kua fakamooli tuai to nākai fai matakau a Niue ka hohoko atu ke lata mo e taonaga he tau tufuga fakamotu he atu Pasifika ka fakahoko ai ki Guam he mahina ha Me he tau nei. Ko e taonaga nei ne kamata ai he tau 1972, ha ko e manako ke fakamalolō e mailogaaga he tau aga mo e tau tufuga fakamotu. Ko e puhala nei foki ke fakatātā ai e tau tufuga mai he 27 e motu kehekehe he atu Pasifika, ke maeke a lautolu ke fetufatufa aki e tau tufuga kehekehe. Ke maeke foki ke kitia he falu a tau tagata he lalolagi e mahuiga he tau tufuga nei. Tali mai he hafagi ai foki e ofisa he faahi Tāoga Niue kua maeke a lautolu ke lagomatai atu ke he tau matakau, po ke fakatokatoka e matakau ha Niue ke o atu ai ke he tau fakafiafiaaga pehē nei. Pete ni kua tokologa a lautolu tau tagata ne kua manako ke o atu mo e tau fenoga, kua nākai tuai hohoko atu ke lata mo e taonaga nei. Logona mai foki falu a tau talahauaga ke he tau fakaholoaga he tau Niue i Niu Silani, kua fakatutala e lautolu kaeke kua nākai hokotia e matakau ke tau fenoga mai he motu, fēfē ke tuku age ki a lautolu ne kua ha i ai e tau tāoga mo e tau pulotu ke o atu ai. To fakahoko ai e taonaga he tau tufuga fakamotu he atu Pasifika mai he aho 22 ia Me, ke hoko atu ke he aho 4 ia Iuni. Hane fai tau tiute e faahi gahua fenoga evaeva ke fakaohooho e fakalaulahiaga he falu a tau fakaholoaga he mahina nei ke lata mo e aho kautau. Ko e tau nei ne kua amanaki ai ke fakamanatu ai 100 tau, tali mai he kamata liliu mai e falu a tau kautau Niue, ne o atu ai ke he felakutaki fakamua he lalolagi, ti mailoga foki nākai katoatoa oti a lautolu he liliu mai. Fakatutala ai mo ia e ofisa gahua ne kua tuku atu ke fakatokatoka e fakaholoaga nei, ke iloa ko e heigoa e tau fakatokaaga mo e tau kakano ne kua taute e fekau nei. Ko e fakaholoaga nei, ko e maeke e faahi gahua he fenoga evaeva ke mailoga mo e fakamanatu ai a lautolu, e tau toa lekaleka ha Niue, ne fina atu ai ke he felakutaki fakamua he lalolagi. Ti ko e maeke a mautolu ke fakahoko ai taha kai fiafia, pihia foki ni mo e taha fakaholoaga ke he tuaga mau he tau kautau i Millennium. Mo e maeke ke fina atu ai tokologa e tau fakaola, mo e manatu ai a lautolu, pihia foki ni mo e tuku atu ha lautolu tau fakaaue, ha ko e ha lautolu a tau makaukau ke o atu ai ke he tau felakutaki nā he lalolagi. Ke he falu atu ha mautolu a tau fakaholoaga, ke fakaohooho i a lautolu ke o mai ai ke he fakaholoaga nei, pihia foki ni mo e falu a tau fakaholoaga ke he motu, ko e maeke a mautolu ke fakaaoga e falu a mautolu a tau lakau hila tuga e internet, mo e fakapuloa atu ki a lautolu, ke fakaohooho i a lautolu ke o mai ai ka maeke a mautolu ke fakahoko e falu a tau tiutiaga kehekehe he motu, ti maeke a lautolu ke kitia, ko e mahina nei, taute ai e tau fakaholoaga nei, ti kua hoko mai ai ke he mahina ha Apelila, ti kua mailoga ai e mautolu ko e taha fakaholoaga nei mua atu ni ha e mahuiga ki a tautolu i Niue, ka pihia foki ni ke he tau tagata Niue ne nonofo atu ke he motu nā ko Niu Silani, mo lautolu ne nonofo atu ki Australia, ko e maeke a mautolu ke fakaaoga e tau fakaholoaga he fakapuloa leo, faahi gahua he 531 PI mo e Niu FM, mo e ha lautolu fakaholoaga ko e Niue Ogo Motu, ke fakapuloa ai e falu a tau fakaholoaga nei he ha tautolu a motu. Kua amanaki ai e fakaholoaga nei ke lalafi atu ai ke he fakaholoaga ne fa mahani ki ai ka fakahoko ai he aho 25 he mahina nei ha Apelila. Fakahoko ai falu a tau fakaholoaga ke he tau faahi gahua fonua he faahi tapu nei, ne kua taute fakamahao ni e tau fakaakoaga ia ke lata mo e tau fanau fuata. Ko e tau fakaakoaga ne kua maeke ke taute he faahi tapu nei, fakamatapatu ai ke he maaga ko Hakupu, ha kua ha i ai falu a tau matagahua ne kua lagomatai atu ai ke he tau puhala fakasese moko. Kua hafagi fakalaulahi ai ke he tau fuata he motu he aho nei. Ti ko e taha vala ne kua fakatoka ai a lautolu ke talaga e tau koloa fakatalu melie kelekele. Ko e tau puhala foki ke onoono mo e puipui aki e tau akau, mo e kua maeke foki ke fakaaoga e tau pulotu mai ni he motu ke lata mo e tau fakaakoaga nei. Kua fai magaaho he fakatū ai e matakau fakasese moko ke he motu, ka e tumau agaia ni e tau omoiaga ha lautolu ke he tau puhala gahua fonua, ne kua leveki atu ke he kelekele. Fakatutala mo e taha he tau pulotu ne kua hoko atu ke lagomatai, ko ia foki taha he tau tagata ne kua kamata ai e matakau nei ke he tau magaaho kua mole. Mooli e talahauaga ia, ko au taha he taha vala faoa ne fakatū ai e matakau NIOFA ke he motu. Ti ko e mahuigaaga he magaaho nei ke liu fakaohooho e tau fanau fuata. Ha ko lautolu ia ne foou agaia, ti ko lautolu foki ke lata ai mo e malolō pogipogi ke ati hakeaga he motu ha tautolu. Mua atu ke he gahua fonua. Ko e gahua fonua fakasese moko nei nākai ko e mena foou. Ka kua ha ha i ai falu a lotomatala mo e falu a mena ne kua kumikumi ki ai mo e lafi atu ke fakaholo, mo e fakamitaki aki e matagahua sese moko he tautolu a motu. Ti ko e mena ia ke he magaaho nei, kua hagaao lahi e matakau ke omoi fakalahi e tau fuata he tau maaga takitaha. Ke liu kitekite ke he puhala gahua nei, nākai ko e puhala foou ka kua unu atu ki mua e fakalaulahi mo e fakahagahaga mitaki ke lata mo e levekiaga he kelekele, levekiaga he tau mena momoui foki he kelekele, ka e mua ue atu foki ke leveki e takatakaimotu, mo e ki lalo foki he tau hui nei ha tautolu po ke fonua, ha ha i ai e taha mena mahuiga ne higoa ko e vai, ko e mena haia tautolu ke momoui ai a tautolu. Ti kaeke ke nākai fakaako e atuhau ke kitia mo e leveki e tau koloa he motu, mua atu ke he vai, to ligaliga ke nākai hagahaga mitaki e tau momoui kaeke ke fakahanoa. Mua ue atu ke he fakaaogaaga he tau puhala foou tuga ko e tau vai tamate pupu, tamate moko, fakatalu mai ia ke moui e akau tuga e fertilizer. Tokologa foki e tau fanau ne kua kitia kua kau fakalataha ke he falu tau fakaholoaga he faahi tapu nei, ha ko e tau magaaho tuku aoga, ka e kitia e makai mo e fiafia foki ha lautolu ke he fakalaulahi he tau iloaaga. Ko e matagahua he matakau NIOFA, ne kua maeke foki ke lagomatai falu tau matakau fuata ne kua fakakite manako, fakatutala mo e taha he tau matua ne kua takitaki e taha he tau matakau ne kua moua e tau lagomatai. Ha ko e manako ai he matakau NIOFA ke feaki e tau fanau fuata. Ha kua kitia tautolu e tuaga he tau fanau fuata mo e ha lautolu tau momoui, lahi ni e mogonei ke he tau laptop, ke he tau internet ka, ha ko e vahā kua hoko mai a tautolu ki ai, mo e o atu ke he falu a mena foki. Ti kua tote lahi e tau magaaho ha lautolu ke gahua mo e kelekele. Ka ko e magaaho nei, ha ko e tau fakaholoaga nei ka ha, mo e ha ka gahua. Ai, we have to work hard. Gahua, fakamalolō ke gahua ke feaki. Ti ko e mogoia ne finatu au ia Sepetema ke he tau fakaholoaga pehē nei. Ti tupu aga taha mai e maamaaga haaku. Ti maeke foki au ke maama po ke hokulo haaku tau maamaaga ke he Atua mo e haana tau tufugatia. Ti ko e mena ia ne liu mai au he tau fakaholoaga ia. Ti tuku e au falu a tau mena ia ne moua mai au he fakaakoaga ia ke he tau lauga haaku mo e feaki aki e haaku a tau tagata mo e tau atuhau fuata. Ti ko e hoko mai ke he magaaho nei, mogo ne hoko mai e tau lagomatai nei, kua mukamuka lahi ke gahua, ha kua kitia e lautolu e tau monuina ka moua mai ai. Ti ko e tau monuina hanai ne moua mai e lautolu, ha ke lagomatai aki, ke fakatolomaki aki ki mua. E tau mena nei, ti kitia au e agaaga he tau fanau fuata ka ha e mogonei. E kitia, maeke a lautolu nei ke moua e maamaaga he matutakiaga he kelekele, mo e moui he tagata, mo e tau mena he lalolagi. Ko e tau lagomataiaga mai he tau fakaakoaga nei ne kua taute ai mo e amanaki ke fakahoko foki falu a tau fakaakoaga ke he faahi tapu ka hau mo e falu a tau pulotu ka hohoko mai ke he aho pogipogi. Ko e tau fakaakoaga ia, to fakamatapatu ai ke he tau puhala ne kua maeke ke fakaaoga e tau koloa hila ne mahuiga ke he tau fuata, ke fakaaoga ke lata mo e fakaohooho he tau faahi gahua fonua. Pihia e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke maeke ke liu feleveia pihia foki ke he tau vala tala tutupu he faahi tapu ka hau. Kia nonofo ā, monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, mo e monuina e pō.